Todos hamyo, buenas. Dispensa put i buruka sa' guaha meggai na mamburukento guini na lugåt. Fine'na malago' bai kuentos put i lengguahi-ta na guaha meggai na palåbra siha ginen i fino' Españot, komu esta en tingo'. Ya på'go na teritorion Estados Unidos i islan Guåhan, komu esta en tingo', todabia sigi di mañuñuli' mas na palåbra siha ginen i fino' Ingles. Lao klåru na ti meggaiña ki eyu siha ni esta ta kuekuentos ginen i fino' Españot, yanggen ta kompåpara i dos. Gi presente guaha bula na Manchamoru ni ga'o-ña fumino' Ingles en lugåt di fumino' Chamoru pat ma meskla i dos na lengguahi. Taiguini na nuebu este na sineyu Amerikånu gi isla, i fino' Ingles u kaiha para ki u ma aksepta gi fino' Chamoru kalan esta ma aksepta todus i palåbras siha man Españot. I guaguaha på'go na mås aksepta fumino' Ingles put kabåles ki fumino' Chamoru pat mumeskla yan i fino' Ingles. I otro siha na kosas, guaha palåbras siha man Españot ni yanggen ta kinasu ha' gi fino' Chamoru un mina'afleng i kuentos-ta, no? Mannisisåriu eyu siha na palåbras Españot sa' yanggen manaigue siempre tåya' para ta fa'na'an fino' Chamoru. Put este nisisita ta aksepta ya ta konsidera i fino' Españot komu påtten i hale'-ta.